Xinechili oksepa, tleka miak ipati itlamachilis Nietzsche, tlenon tikamapowa. Yankwik. Tlahtowa itech Jesucristo. Jesucristo ihkwak one, ¿no? Ihkwak one ika okipix temakixtilistli, wan non temakixtilistli Kema, temachtiani. ipan non imania romanos okipiayah weyi tlatokayotl. Wan yehwatl okipix, Jesucristo okipix temakixtilistli, wan okatka se tlaneltokilistli, un teotlaneltokilistli, y había una religión. ¿Kenin omonotsaya? Otlahtowaya itech nelmelawalistli. Kema. Wan ihkwak omik Jesucristo, okipatlakeh nochi tlen otlamachti. Otlamachti. Lo que enseñó, okipatlakeh, okikwepkeh papalotl. Nin papalotl okichi tlaka teopixki. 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 Teopixki okipatlak papalotl ipampa kipias tlatokayotl. Kema, temachtiani. Para que tenga el gobierno. Kema, temachtiani. Ihkon. Temachtiani, ¿tleka nikita tlen tehwatsin mitspaktia okachi miak itlamachtil Nietzsche? ¿Tleka, temachtiani? Tlahtowa nelmelawalistli, amo kinpaktia, nehwa nikahsikamati nochi tleka isemahya notlakawapawalis. Wits itech toltecas, toltecas. Kema. Wan Jesucristo noihki isemahya, tosemahya, nos parecemos. Kema, temachtiani. Amo tehwan, amo san titlanonotsah, tehwan titekitih, tehwan tiktemakah, tehwan amo tiktemakah totlahtol, tiktemakah toteki, damos nuestro trabajo, no las palabras. Amo. ¿Tlen otikmachti itech Nietzsche tlen amo tikmatia achto? Tleka Biblia amo kihtowa nelmelawalistli. Onikitaya nehwatl oksenke, oksenke, wan axan nehwatl nikita kihtowa nin tlakatl. ¿Kox tikahsikamati nochi tlen tikamapowa ipan inon amoxtli? ¿Noso amo tikahsi? Amo niktemowa ipan diccionario tlahtol evangelio. Evangelio. ¿Tlen kihtosneki evangelio? Bueno, nikihtowa, bueno, san nikita evangelio, tlahtowa itech Jesucristo, tlen kenin one, inelmelawalis Jesucristo. ¿Kox akin ipan mochantlakah kimati itech tlen axkan tiamapowa? Amo, amo. ¿Tleka, temachtiani, tleka amo tinonotsa itech? Amo nikintlahtlania. Antropólogo kimati miak tlamantli, kimati isemahya nin tlamantli, isemahya nin. ¿Akin antropólogo? Se notoka, itoka Genaro noihki, kimati tlamantli wan nechilia itech judíos. Judíos oyahkeh seki tlakameh amo kipiayah, amo itlah okipiayah, wan yehwan otlahkwilohkeh ipampa, otlahkwilohkeh ipampa kipiaskeh miak tomin, para que tengan mucho dinero. Tlasohkamati miak, temachtiani.